Ia merong dakpre bima bang·a. Iako basia minade amchakjawa. Dakpre bima rarasa. Dawangaiko tarina am·enga. Ki·rokgimina tariode bima dongja. Ian bima dia chibak re·batokenok. Iga minade ia merong su·gimin namade ia chi anggenok. Iga tarina nanga. Dawangaiko matchote tari ra·kuna. Bima basina aratode ia dakgipa technique-ko jakkalbo. Dakpre bima bang·a. Dike baita basigen. Nigimin. Ia dakpre bima bang·a baita basigen. Nigimin ia dakgipa technique-ko jakkalbo. Anga da·o na·sona mesokgen. Ia bima rongsaba dongja, dakpre nama, dikeming ia dike dakbo, da·ororoni manderangde changjawa dike daknaba, indiba angade changaia. Ia chide bima dongjaha. Ia tarigiminde bima dongja, iba ia je tarikugija dakpre bima bang·a. Dawangaiko botni tarirangken. Iara dawangni mabagipani, ki·rokgipani ja·pang dakpile bima bang·a, so tari amchaken. Dike minade iade dongjaha. Donga ong·oba rongsa ronggni daka, inokode basina man·a inok. Ia niatoba nika nikatja bimakon. Megil gnanggipakode ia dike rongsa ronggni dingke dongaiha aro. Ade basina man·aiha. Ia ja·pang iara, iano bang·a dongenga. Dakpile bang·a. Ia dike dakna nanga. Unode jegita bima bang·omangba tarina man·aia. Ia merong gimikni bima, ian ia dakpile bang·a. Iako tarie soa amchakenmingre. Ki·rok gatjok anga. Ki·rokode ta·rakaia. Dakpile bima bang·ma bang·pako da·o amchakaia ianiko. Inode iakode anga da·o do·o, chingni do·o sa man·tokenga, dikeming sitokaha, dikeming bamgipa mangsa bama dongenga, dikeming sa·dila manggni dongenga. Bima bi·sa rodilgipa, una anga da·o iakode on·ataigenok. Asolde merong dike chalanko on·oba cha·piljaha, una da·o iako on·ai on·skagenok anga.